جی اساں علاقہ گھنتا آئے ہاں جی، او ہے کنڈور۔ اس ویلے اساں جیہڑے موجود ہاں جی، او کھیری تے اور کنڈور نے بارڈر پر موجود ہاں۔ دوستو، کنڈور تے بعد ہی جاساں جی، اساں پچھے ماحول تکو جی، بکریاں۔ تے بکریاں وی کنڈور سے ہوئی تے کھیری آلی سائیڈ جائی رہیاں، تے اساں کنڈور آلی سائیڈ جائی رہے ہاں۔ ماشاءاللہ، اساں جاننے، سو کنڈور نا ناں منگو آباد سا۔ جس جگہ اساں کھلتے ہاں، اسے نال اپنے اک بزرگ ہونے سے بابا منگو حسین، چودھری بابا منگو حسین۔ ٹھیک ہے۔ کنڈور نا ناں منگو آباد انہاں نے ناں پٹیا سی۔ اج تک تساں جس جا وی جاسو منگو آباد نا ناں گھنسو، دور دور تک لوک اس بازار کی جاننے۔ اس ویلے اساں موجود ہاں جی ڈھوک سرداراں وچ، اتھے اساں نظر آئی ہے شاپ۔ تساں کیا گھننے سا آیو؟ شیمپو۔ شیمپو؟ واہ جی واہ، اے تک بچے نیاں زلفاں۔ گٹیاں والا بازار کیاں آخیا جانا سی؟ اتھا گٹیاں نہیں ہونیاں سی، بیران جگہ سی نا۔ ٹھیک ہے۔ اتھا جنگل سی۔ تے بعد وچ جاننا فیر بازار چودھری منگو ہوراں بنایا، فیر منگو آباد سی نا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں ہاں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ دوستو، اج فیر میں تساں نی خدمت چ حاضر ہاں ایک نئی ویڈیو گھنتا۔ اج اساں علاقہ گھنتا آئے ہاں جی، او ہے کنڈور۔ تے جیسا کہ تساں کی پتہ ہے کہ کنڈور ڈڈیال آزاد کشمیر نا بہت ہی خوبصورت گراں ہے، علاقہ ہے جی، اور ایہہ کافی بڑا ہے، اسی اک ویڈیو چ کور نہیں کیتا جائی سکنا۔ تے اس ویلے اساں جیہڑے موجود ہاں جی، او کھیری تے اور کنڈور نے بارڈر پر موجود ہاں۔ تے بیک سائیڈ جیہڑا تساں علاقہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے جی، اے ہے کھیری۔ تے تساں ادھر پھرو ہے تے اس سائیڈ تساں کی جو نظر آئی رہیا ہوسی ہے جی، او ہے کنڈور۔ تے اج اساں سفر ہوسی ہے نا، او کنڈور نی جانب ہوسی ہے۔ تے اس ویلے اساں موجود ہاں جی، اے جیہڑی روڈ نکلنی ہے نا، اے سملوٹھے موڑ چوں نکلنی ہے، تے اس جو علاقہ اگے جانا ہے نا، کنڈور آلی سائیڈ، او تساں کی چیک کراساں اسی، اسی جیہڑا علاقہ اچھنا جی، او پہلوں اچھنا راڑلا کنڈور۔ اتھی روڈ سوں پار ہو تے جانا جی پارلا کنڈور۔ تے اس نے راستے جیہڑے گاؤں لگنے، اسی آنے ڈھوک گوڑا اور ڈھوک فیض عالم۔ تساں چیک کراساں، تے ساڑے نال جڑے رہو، اج نی ویڈیو تساں کی لگسی ہے جی بڑی ہی سوہنی۔ ماڑے دوستو، کنڈور تے بعد ہی جاساں جی، اساں پچھے ماحول تکو جی، بکریاں۔ تے بکریاں وی کنڈور سے ہوئی تے کھیری آلی سائیڈ جائی رہیاں، تے اساں کنڈور آلی سائیڈ جائی رہے ہاں۔ اے وی زیادتی ہے ماڑے خیال وچ۔ اے راجہ صاحب، پکی زیادتی ہے۔ انہاں تساں نا گراں پسند آ؟ نہیں، گراں پسند ہے۔ کیا پتہ ہونیاں کھیری آلیاں نیاں، تاں ادھر جائی رہیاں۔ ویسے اس جیہڑا ٹائم ہونا ہے نا، اے بنے ایرے جانیاں زیادہ، کنڈور آلی سائیڈ جانیاں، ادھر جیہڑے نا نیلے پٹھے بہوں ہیں، پھلائیاں شلائیاں کافی ہیں۔ ادھر تکو ہے تے نظر تساں ایسی ہے بھیکڑ ہی۔ اتھا بھیکڑ ہے زیادہ، بکریاں فیر بھیکڑ تے نہیں کھانیاں، پھلائیاں ہی کھانیاں۔ تے اساں وی جلنا ہن کنڈور آلی سائیڈ، کوئی مسواک شواک کوئی بنا ادھروں اسی کراں، باقی اساں تاں لنگ شنگ کھانے جوگے تاں ہے کوئی نہیں، مسواکاں ہی ماری سکنے آں۔ تاں آئی جاؤ، کنڈور آلی سائیڈ جلنے آں۔ جی ماڑے دوستو، تساں کنڈور نا وزٹ چیک کری رہے ہو، تو اس ویلے اساں موجود ہاں جی ڈھوک سرداراں وچ، اتھے اساں نظر آئی ہے شاپ۔ تے اس شاپ وچ تساں کی ہر چیز ملی سکنی ہے۔ دکان وچ ساڑی انٹری ہوئی چکی ہے جی، اتھا خریدار وی آئے ہوئے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ جی، اللہ نا شکر، سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ اے دکان تساں نی ہے؟ جی، جی۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ ارسلان۔ ارسلان۔ تو اس ویلے اساں کیہڑی جگہ موجود ہاں؟ اے کنڈور وچ۔ کنڈور چ، راڑلے کنڈور چ۔ جی ہاں۔ تے اے تساں نے اس محلے وچ واحد دکان ہی ہے؟ جی ہے۔ تے تساں شاپ سوں کیا کیا لبھی سکنا ہے؟ ہر چیز ہے، ہر چیز ہے۔ ہر چیز؟ ہر چیز۔ سیب لبھی جاسن؟ او تے فروٹ ہے جی۔ اے کیہڑی، مطلب جنرل سٹور ہے؟ جی ہاں، جنرل سٹور۔ کریانہ؟ جی ہاں، کریانہ۔ تے دال چاول سارا تساں لبھی سکنا؟ ہر چیز انشاءاللہ۔ اس تو بعد بچے آئے نے۔ سلنڈر لبھسی، پٹرول لبھسن۔ پٹرول وی لبھسی؟ جی، پٹرول لبھسی۔ اج کل پٹرول نا ریٹ وی ماشاءاللہ صحیح جائی رہیا ہے۔ بالکل۔ تساں تاں پہلوں بھرائی جاندے ہوسن ڈرم۔ جی۔ تساں کیا گھننے سا آیو؟ اساں شیمپو۔ شیمپو؟ واہ جی واہ، اے تک بچے نیاں زلفاں۔ بوتل کھڑسو کہ پڑی؟ پڑی۔ واہ جی واہ، کھڑو جی، کتھوں آئے ہو؟ کال کور ہی ہے؟ جی۔ صحیح ہے جی۔ تے باقی اتھا اور عوام کی کیا کیا ورائٹیاں دئی رہے ہو تساں؟ ہر چیز انشاءاللہ، کوشش ہے کہ ساری ورائٹی سے پیغام۔ ٹھیک ہے، باقی تساں تکو جی، اتھا تساں کی ڈرنک وی لبھی سکنا۔ اس تو بعد بچیاں والا سامان، پاپڑ شاپڑ، شیمپو وی آ، جیسے کہ اگے بچے آخیا کہ اتھوں شیمپو کھڑنا، تے باقی تساں دکان نا وزٹ چیک کرو جی، تساں کی اتھوں ہر چیز ملی سکنی ہے جیہڑی تساں کی چاہی نی ہے۔ کنڈور نا وزٹ چیک کری رہے ہو تے اے جیہڑا کنڈور تساں چیک کیتا جی، اے راڑلا کنڈور سی، اسی مختلف اساں ڈھوکاں چیک کیتیاں، تے اتھے ہی ساڑے نال چاچے وی ساڑے نال موجود ہے جی، انہاں نال کوئی دعا سلام کرنے اور معلومات کرنے اس علاقے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ جمیل۔ جمیل۔ تساں نا چاچا؟ ریاست حسین۔ ریاست حسین۔ تساں نا؟ ارشد محمود۔ ارشد محمود۔ تاں اس ویلے اساں کیہڑی جا موجود ہاں؟ اے کنڈور ڈھوک سرداراں۔ ڈھوک سرداراں۔ اساں اپنی ویڈیو شروع کیتی ہے جتھوں کنڈور نا بارڈر شروع ہونا، اس جا سوں۔ تے اتھوں گھنی تا اس جا تک کیہڑیاں کیہڑیاں ڈھوکاں اساں کی پیاں آئیاں؟ کنڈور نی اک ڈھوک پئی ہے، گوڑا۔ گوڑا۔ تاں اس ویلے جیہڑی ڈھوک ہے سرداراں۔ اے ڈھوک مستریاں نی ہے وچ۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے فیض عالم ڈھوک بجھی سی، او کیہڑی ہے؟ ہاں، ڈھوک فیض عالم ایہی ڈھوک ہے۔ ایہی ہے۔ او گوڑا اچ تے ڈھوک فیض عالم وچ کتنے کوئی گھر ہوسن؟ اتھا تقریباً کافی گھر نے۔ جی ہاں۔ پھر بھی اندازاً؟ اندازاً ہوسی 100، 150 کار۔ مکس دونا؟ مکس۔ تے انہاں چ کہڑی برادری نے لوک؟ سارے مکس ہی۔ سارے مکس ہے۔ مکس ہے؟ جی ہاں۔ تے اتھاں نے جڑے لوک، اتھا مکان جڑے کھلے یا بند ہی ہے؟ کچھ انگلینڈ ہے، کچھ جڑا نا کھلے نے۔ زیادہ تر انگلینڈ بندے۔ صحیح ہوئی گیا جی۔ چاچا، تساں کوئی فرماؤ ہے؟ آ فرمایا نا، کیا چیز ہے نا۔ آئے ہائے، چاچا بزی ہے جی، کوئی میسج تو نہیں آئی گیا چاچا؟ اچھا، یہ چیز نہ کہہ آنا سا، مطلب گوانڈیاں کو کولو کولو۔ تے تساں جو تعلق جڑا ہے وہ فیض عالم نال، ٹوک نال ہے یا؟ جی ہاں، فیض عالم۔ اے ساڑے نال موجود ہے، تے تساں محلے ٹوک گوڑا نال تعلق ہے؟ جی جی۔ تے گوڑا چ کتنے کی کار ہے؟ 60، 70 گھر آئے نے۔ 60، 70 گھر ہے۔ بہت شکریہ جی، تساں گپ شپ کری تے بہت اچھا لگا۔ جی ماڑے دوستو، تساں وزٹ چیک کری رہے کنڈور نا جی، اس سائیڈ ہے رارلا کنڈور تے اس سائیڈ ہے پارلا کنڈور۔ تے ہن اساں پارلے کنڈور وی پہنچی آئے آں جی۔ تے پارلے کنڈور وی اساں کی پاپے ملے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اللہ پاک، تساں سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ سب سے پہلے اپنا نام بھائی رو۔ جی، ماڑا ناں ہے فیضان ظفر تے میں کنڈور تو، مورا سمبل تو۔ تے کوئی چینل وی ہے تساں نا؟ فیضان ظفر آفیشل ماڑا اپنا یوٹیوب چینل ہے۔ تے تساں بھی اپنا تعارف کرائی چھوڑو۔ ماڑا ناں ہے جی محمد کلیم اور ماڑے چینل نا ناں ہے ایس کے ولاگ ٹی وی، ڈڈیال نال تعلق ہے ماڑا۔ تے تساں؟ ماڑا ناں حمزہ مغل ہے تے چینل نا ناں پرنس اے کے ہے، ماڑا تعلق ڈسٹرکٹ کوٹلی نال ہے۔ اے اساں ساڑیاں پاپیاں نال ملے جی، اے اساں کی اتھے ملے جی پارلے کنڈور وچ۔ اساں پوڑیا انہاں کی رالے کنڈور سو تے آندا پارلے کنڈور وچ۔ پر ہن اساں آخی سکنے آں جی اے رالا کنڈور، پارلا کنڈور، ذرا ہن اساں ادھر آئی گئے۔ باقی تساں اپنے علاقے نا تعارف کرائی چھوڑو ذرا اساں۔ ماشاءاللہ، تساں جاننے سو کنڈور نا ناں منگو آباد سا۔ جس جگہ اساں کھلتے ہیں، اسے نال پڑی بزرگ ہونے سے بابا منگو حسین، چودھری بابا منگو حسین۔ کنڈور نا ناں منگو آباد انہوں نے ناں پٹیا سی۔ آج تک تساں جس جگہ بھی جاسو منگو آباد نا ناں کہسو، دور دور تک لوک اس بازار کی جانے بابے منگو نے ناں تو۔ اس بازار نا ناں ہے منگو آباد۔ ویسے اس کی کنڈور بازار آکھیا جانا۔ تے کنڈور اس نا ناں کس طرح؟ کنڈور سے پتہ ہے ٹوکاں منتقل ہوئیاں، پھر ناں دیتے کہ خادم آباد ہو گیا، کنڈور ہو گیا۔ اس جگہ نے ناں منتقل کیتے گئے سن۔ تے تساں تعلق کئی ٹوک نال ہے؟ مورا سمبل ٹوک ڈوڑیاں۔ صحیح ہے، تے اے کوئی خادم آباد تے کوئی اس طرح کوئی کنڈوری مکس کوئی سسٹم نہیں چلی رہا اس طرح؟ جی بالکل، اساں لگنے آں خادم آباد نی حدود وچ تے کنڈور نی حدود وچ، اساں نشتے کنڈور ہونے آں۔ ٹھیک ہے۔ تے بالکل دو حدوداں برابر اساں لگنے آں۔ تے باقی اگر کوئی تساں کی کوئی چیز آنی پئی جائے تو تساں کنڈور نا زیادہ استعمال کرنے ہو یا خادم آباد نا؟ خادم آباد نا۔ خادم آباد نا۔ اس کنڈور، اس زیادہ کول پینا۔ او زیادہ کول پینا۔ اتھوں مطلب تساں چیز بھی آسانی نال ملی۔ آسانی نال ملی جائے، کیونکہ کنڈور بازار چ بہت زیادہ شاپاں کم ہوئی گیاں۔ ٹھیک ہے۔ بڑیاں بڑیاں دو شاپاں سیاں، او ختم ہوئی گیاں، ہن چھوٹیاں چھوٹیاں دو تین شاپاں رہ گیاں بالکل۔ اتھوں چیزاں ملنا نہ مشکل ہوئی جانا ہے۔ تے باقی نا ساڑے دوست جڑے آئے نے، کنڈور نا کوئی وزٹ چیک کرایا نہیں کونی؟ جی بالکل، کنڈور نا وزٹ مکمل کرایا اپنے گراں نا۔ باقی کنڈور نا رہنا انشاءاللہ نیکسٹ ڈے جی نہیں پورے کنڈور نا وزٹ کرایا جاسی۔ تساں وزٹ چیک کیتا کنڈور نا؟ بالکل جی، فیضان بھائی نی بڑی محبت ہے جی، انہاں اساں کی ٹائم دتا ہے۔ اور اس دور وچ سب تو قیمتی چیز ہے نا جڑی، او ٹائم ہے۔ انسان کوئی وی چیز اگر کسے نال شیئر کرنا ہے تو او واپس اس کی کمائی سکنا ہے، حاصل کری سکنا ہے، لیکن وقت ایسی چیز ہے جڑی اک واری تساں کسے کی دئی سکنے ہو، دوبارہ تساں کول واپس نہیں اچھنا۔ اور اساں انہاں نے شکر گزار آں، فیضان بھائی نے وی، راشد بھائی نے وی جناب، کہ جڑی انہاں ساڑی حوصلہ افزائی کیتی ہے، اساں آئے آں اس علاقے چ، انہاں ویلکم کیتا ہے اساں کی، تے بہت سارا تھینک یو ہے جی انہاں نا۔ تے باقی تساں کوئی کنڈور پر کوئی یا ڈاکومنٹری بنائی ہے کونی یا؟ نہیں، اجے کوئی نہیں بنائی، فرسٹ ٹائم ایہہ وزٹ سی، انہاں بھائی نال اساں ملاقات کرنی سی، ٹھیک ہے، تے ملاقات کرنے آئے ساں۔ فرسٹ ٹائم ہے ساڑا اتھے، انشاءاللہ نیکسٹ فیر وزٹ کرساں، باقاعدہ اس نی ویڈیو وی بناساں۔ بہت شکریہ جی، انہاں نے تو راستے الگ ہوسن، ساڑے راستے الگ ہوسن۔ اساں ہن کنڈور نی بنانی، انہاں ڈیرے نی بنانی، تو باقی ہن تساں کی دسنے آں جی پارلا کنڈور، تے آئی جاؤ ساڑے نال۔ جی ماڑے دوستو، تساں کنڈور نا وزٹ چیک کری رہے ہو، تے اس ویلے اساں کنڈور بازار وچ ہی موجود ہاں۔ اس طرح جا پرانا ناں سی آنے سن جی، اس طرح کوئی گٹیاں والا بازار۔ گٹیاں بازار۔ تے اس ویلے ساڑے نال کوئی بزرگ وی اتھا نے مقامی موجود ہے جی۔ سب سے پہلے اپنا تعارف کرائی رہے۔ ناں اپنا، ناں محمد اشرف۔ تے تساں ناں؟ طارق۔ طارق۔ تے اس ویلے اساں کنڈور بازار وچ موجود ہاں۔ تے اساں آنے کہ پہلو جا ناں سی، گٹیاں والا بازار سی۔ گٹیاں بازار۔ تے اس کی گٹیاں والا بازار کیاں آخیا جانا سی؟ اتھا گٹیاں نہیں ہونی سی، بیران جگہ سی نا۔ ٹھیک ہے۔ اتھا جنگل سی۔ تے بعد وچ جانا پھر بازار چودھری منگو ہوراں بنایا، پھر منگو آباد سا ناں۔ ٹھیک ہے۔ تے کہ کتنا پرانا بازار ہے؟ کوئی 70 سال پرانا۔ تے اسی مطلب جیڑھیاں دکاناں اساں تکی رہے ہیں، کچھ دکاناں بند ہیاں، کچھ کھلیاں ہیاں۔ تے غیر آباد ہی بازار لگنا ہے۔ کیا وجہ؟ ہن بند ہی جاننا، سارے لوک کوئی زمان چوک، کوئی ڈڈیال، کوئی کدے لگے جانے۔ ٹھیک ہے۔ اوہ علاقہ سارا جاننا، اتھا سب، بلتھی، گٹیاں، اندروالی، کمال پور، ایہہ علاقہ سارا بن چن، اس بزارے چا لین دین اتھے کرنے۔ کمال پور تساں جے دوسرے تیسرے ناں گھندے، تے ایہہ تے پار لگنے ڈیم سوں، ہاں، دریا سوں۔ آہو، دریا سوں پار ہے، مچھوے جیسے لگے۔ مطلب کہڑے سن چ بازار جڑا غیر آباد ہویا ہے؟ ایہہ ایڈا پرانا نہیں ہے، ہن ہی ہویا، تقریباً 15، 18 سال ہوئی گئے غیر آباد ہونا شروع ہوئی۔ تے اتھوں کہڑی کہڑی مطلب اس ویلے چیزاں ملی جانیاں سن، کہڑی کہڑی دکاناں؟ ساریاں ہی۔ سبزی دی دکاناں ترے چار سیاں، گوشتاں دی دکاناں ترے چار سیاں، کپڑے دی موجود سیاں، ٹھیک ہے۔ کریانے دی دکاناں جاننا، ٹھیک ٹھاک سیاں، سارا ہر شے اتھوں ملی جانی سی۔ ہن ماڑے خیال ایک دو کریانے نی کوئی دکاناں نظر اچھنیاں، باقی کوئی ساریاں بند دیاں۔ ہاں، بند دیاں۔ اے بھئی لوک، اے کنڈور کتنا بڑا کوئی علاقہ ہے؟ بہت بڑا علاقہ ہے۔ تے اس ارد گرد کہڑے کوئی علاقے لگنے؟ کنڈور نال کتھوں مطلب شروع ہونا یا کتھا ختم ہونا اس طرح؟ کنڈور شروع ہونا جاننا، نیچے جاننا، کالم باس اپر اپر ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے ایہہ نیچے بلتھی ہے۔ صحیح۔ تے اتھوں سدھا اپر بن راجگاں۔ مطلب کافی بڑا۔ نکلو رہا اگے کنڈور ہی ہے۔ سارا کنڈور ہی ہے۔ سارا کنڈور ہی ہے۔ تے کنڈور نیاں کوئی مین جیڑیاں بڑیاں ڈھوکاں ہیاں، انہاں نے کوئی ناں گنی تے؟ اتھے ڈھوک ایک بار تساں ناں دسنا، ڈھوکاں ہی بولنا۔ نہ، کنڈور کو بڑا علاقہ ہے۔ جنہاں نے نہیں آنے، ڈھوکاں ہی نہیں، گننا۔ ڈھوکاں ہی بولنا۔ تے کوئی کتنی ایک مطلب اس نی آبادی ہے کنڈور علاقے نی، ووٹ کاسٹ کے؟ تگڑی آبادی ہے۔ ووٹ بھی ٹھیک ٹھاک اتھے پولنگ، بڑا پولنگ ہے۔ کوئی سی ایسی گھر کوئی 800، 1000؟ 100 ہونے۔ تے اتھے مطلب لوک اتھے رسی بسی رہے یا باہر ہی سارے گئے اتھے نے؟ باہر۔ باہر یو کے؟ سارے باہر گئے۔ تو سارے یو کے۔ رہتیاں دکاناں بند ہوئی رہی، نال گراں جاننا، ادھر تالے مارے دے، گراں بند آ۔ صحیح، بند ہی ہے۔ ہاں، تالے مارے۔ زیادہ باہر ہے، انگلینڈ ہے لوک۔ ٹھیک۔ باقی ہن اس بازار نے ارد گرد کہڑیاں کوئی ڈھوکاں لگنیاں؟ ذرا اساں بھی وزٹ کرنا ہے کیا؟ بازار وچ جاننا ایک ڈھوک نٹی ہے۔ ٹھیک ہے۔ ایہہ ہے، ایہہ بازاروں اپر ڈھوک گوڑا شروع ہوئی جانا۔ صحیح۔ اپر مستریاں ڈھوک، ٹھیک۔ مغلاں ڈھوک، ٹھیک۔ رانے ڈھوک۔ ساری مکمل یہ اتنے اے ڈھوک۔ برادری لحاظ نال کوئی ڈھوکاں اتھے چلی گیاں، کیا کہہ سسٹم؟ مطلب کہ جیڑے ناں ترے چار ناں گھندے ڈھوکاں نے، اے کوئی برادری لحاظ نال ہی؟ ہاں، برادری سے ہو رہے ہیں، مثلاً مغلاں ڈھوک، اوہ برادری مغلاں ہی رہے، رانے رانے وکھ ڈھوک۔ ٹھیک ہے۔ اس طرح ڈھوکاں جانے گئے سارے۔ مطلب کہ ہر برادری اتھے لوک رہے ہیں۔ ڈھوک ڈھوک رہے ہیں۔ باقی اس بازار چ سب سوں پرانی کوئی دکان اس ویلے کوئی جیڑی موجود ہے؟ اے چودھری مرشد نگر۔ اے کھلی؟ کھلی ہوئی۔ ایہہ دکان پرانی ہے۔ سب سوں پرانی۔ سب سوں پرانی دکان۔ ماشاءاللہ جی، اساں گپ کیتی ہے جی اپنے بزرگاں تے اساں جانیا جی۔ تے اتھا سب نا بزرگ نا، ویسے میں تھوڑا جہا موسم جا نا، میں بزرگ آ جانا، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے جی، ماڑے آلے بال انہاں نے وی کالے ہی ہے۔ ہاں، بال کلر کالے، لائٹ ہے۔ بال، ہاں، بال کالے ہے نا، باقی بزرگ نے۔ باقی ہن اساں کی جلنے ہیں جی اگے، جیہڑیاں کوئی اس نے ارد گرد بازار نے ڈھوکاں جیہڑیاں لائیاں، او تساں کی چیک کرانے۔ جی ماڑے دوستو، اساں کنڈور نا وزٹ چیک کری رہے تو اساں بازار سوں نکلتے ہیں جی۔ اس ویلے اساں جڑے موجود ہیں جی، او ڈھوک تمیال ہی موجود ہیں۔ تساں اتھا تکو، تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی جی ایک بہت ہی پرانا گھر۔ اج کل ویسے جڑے گھر بننے او اٹاں نے بننے جی، بلاکاں نے بننے، تے اے گھر جڑا تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی، اے پتھر نے دور نا گھر ہے جی۔ اتھا تساں کی تکو ہے جی، تساں کی جتھا جتھا تساں نظر مارسو ہے، تساں کی ساری طرف جڑا نا پتھر لگے ہوئے نظر آسے۔ اے جیڑا پتھر ہے نا، اے خسرا پتھر ہے، اس کی کٹیا گیا تے پھر اس نا مکان بنایا گیا۔ باقی اس نے اپر تساں تکو ہے جی، تساں کی یہ چیز نظر آئی رہی ہے، اے ہے انگیٹھی۔ ظاہر ہے لوک اپنے گھر چ بنانے انگیٹھیاں، سجاوٹ نے طور پر بنانے۔ اج کل تساں تکیا ہوسی ہے جی، انگیٹھیاں انہاں کپ شپ رکھے ہونے خوبصورتی نے طور پر۔ باقی اس گھر چ جڑا ہے نا تقریباً ترے کمرے ہے جی۔ تے ظاہر ہے ایک صفہ ہوئی گیا، ایک بیٹھک ہوئی گئی، تے ایک ہور کوئی سٹور وغیرہ ہویا ہوسی ہے۔ اس ویلے جیہڑی ہونی سی ضرورت اتنی ہونی سی، کیونکہ ظاہر ہے ساڑے جڑے لوک ہونے سن اس ویلے اکے کمرے چ سارے رہن سہن انہاں نا ہونا سی۔ تے باقی ہن اے گھر جڑا نا ڈھہی پیا ہے۔ جے اساں چیک کیتا جی، اے محلہ تمیال سی، تے باقی ہن اساں کی جلنے آں جی اگے، جا کنڈور نا کوئی علاقہ رہی گیا، او تساں کی چیک کرانے۔ دوستو، اساں کنڈور نی ویڈیو چیک کیتی ہے جی، اساں تساں کی مختلف ڈھوکاں دسیاں ہیں۔ یقیناً تساں اے ویڈیو پسند کیتی ہوسی ہے، تے اس ویلے اساں جڑے موجود ہیں، او ڈھوک گل ہی موجود ہیں، اور اس نے آبائی قبرستان چ اس ویلے موجود ہیں۔ تساں اتھا تکی سکنے جی، کافی تعداد اتھا قبراں ہیاں، اور چھوٹا سا قبرستان ہے، ظاہر ہے ڈھوک جڑی ہے چھوٹی سی، تائیں اے قبرستان بھی چھوٹا ہے جی، اتھا تساں مختلف قبراں تکی سکنے جی، اے جڑیاں قبراں ہیں، اے ڈھوک گل آلیاں نی ہیں۔ تو باقی تساں کی نال ہی نظر آئی ہوئی ہوسی ہے جی جنازہ گاہ بھی۔ ظاہر ہے، جتھا قبرستان ہونا، پھر اتھا جنازہ گاہ نی ضرورت ہونی ہے، کیونکہ جنازہ پڑھنے واسطے۔ تو باقی اساں دعا کرنے اس قبرستان چ جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے اور اگلا جہاں انہاں چنگا کرے، اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم انہاں کی شفاعت نصیب فرمائے۔ تو باقی تساں کی سائیں اجازت اس دعا کے سنگی خدمت دی، اس طرح نئی نئی ویڈیو کے انتہا حاضر ہونے سائیں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔